Ka jingma, ka jingsir, kawa ap, ymtoh du ya nga ya phi, wat ya ki khon ki ksu, ka pateng kawa wan ka i. Ka jingma kawa ap khamtam ya nga ya phi, kiwa chong wa sah ha ka district East Jaintia Hills. Tæ u tip u sñiawthooh phi, kaya katæ ka jingma, katæ ka jingsir, kawa ap ya i, tæ sñiawbha u pait ya kani ka video hadooh u kut, ha kawa u batai ya phi myntu, chaphang kaya ka HIV, ka AIDS, kamnu ktah ko ya i, ya ka imlang ka sahlang. Kiya ki lad yada neibynta kani ka kjut. Bad inu i thaw u yoh phi ya ka jingrap, nadooh ka check up wa ki dawai, lem da su pisa lem wa ka sorkar. Tæ khublei ya phi, kani toh ka YouTube channel, nga toh Arki. Ne ka sngi u batai o ya phi, chaphang kani ka kjut HIV, ka AIDS, lem wa kawi na ka porok. Tæ chumut dur myntu, kani ka kjut HIV AIDS, man ko kawi na ka kjut, kawa ma, kawa ktah bha ya i kiwa chong sah ha East Jaintia. Ka East Jaintia, man ko kawi na ki district, kawa top, na hapoh ka ri ka yong i, ymtoh du ha state, lane hapoh ini i thaiñ North East ka yong i. Tæ ka kamut wa da boon bha kiwa da kjut, kiwa da yoh ya kjut, tæ nga phi lada ym husiar, lada ym ri sumar bha i, ye i yoh ya kjut. Tæ chumut dur myntu, uni u kjut ye u pynsyriem ya u kam kawi na ka ri. Hapoh yong katu ka ri, em ki nongchong yong katu ka ri, ki nongpynlai ya ka ri, bad khamtam leh em ki ya ki nongyada. Kini ki nongyada yong ka ri, kamwa da pait i la man la ki ri, em ki ya tæ ki chipai, ya tæ ki army. Tæ lada kitu ki chipai, lane ki army yong katu ka ri, man ki kiwa khlan, man ki kiwa chkeh, man ki kiwa nang wa chait, tæ ye u yada ya ka ri. Ha ka juh ka rukom, uni u khñiang HIV, man uwi na u virus, ha kawa u ktah ya ka immunity system ka yong i ki bru. Lem wa ha kawa pyntlot bor u ya ki nongyada ya ka doh ka phad i, manda tlot kini ki nongyada ya ka doh ka phad ka i, ye yoh chiboon ki kjut, kiwa boon, kiwa em heini ha ka HIV, kamwa em ko full form ko, human immunovirus. Uni virus, man u kam nongchun ya ka doh ka phad yong i, ya kitæ ki nongyada ya ka doh ka yong i. Tæ lada ym ri sumar bha i ya kitæ ki immunity ki yong i, lada jia u yoh i ya u kjut, lada ym dih dawai i, lada ym ri sumar bha i, ye ko ktah ymtoh du i, wat ye ko human sem, ya ki lok ki jor i. Tæ lada kwah iwa ka imlang ka sahlang ka yong i, u chong suk chong saiñ ko, toh u li mih i, u li dih dawai, lane u li test i, khnang wa yoh tip iwa i em i mo, em i mo ya. Tæ chumut dur tharai o, ym kwah phi wa ha kani ka ri ka yong i leh, ki nongyada ki yong i, u man ki kiwa tlot, u man ki kiwa kjut, bad kamtæ kamtæ. Tæ lada man ki kamtæ, man ka jingma ya ka ri ka yong i. Tæ ha i juh i rukom, lada i yoh i ya uni u kjut, ya uni u khñiang, lada ym li test i, lada ym ri sumar i, daw man thik kam kitu ki chipai ki nongyada ya ka ri. Tæ heinu i thaw u yoh i u ri sumar ya uni u kjut? I thaw kamwa da tip i, nadooh ki civil hospital, ki ICTC center, kiwa em heini hapoh district ki yong i, lada em i ya uni u kjut, ye u mih chitu, lane lada ym em i leh, ye i lai test, kawa khlem charge i, ye i pisa. Lada em i ya uni u khñiang, ka jingtest ka yong i, man ko kawa tip du ka Meghalaya AIDS Control hi, wa i kiwa em ya utu u khñiang. Tæ kani pynyoo man confidential. Tæ nga phi lada em i ya uni u khñiang, ym hoi teiñ i, ym hoi syier i. Hynrei u mih i kam kiwa chlur, neibynta ka imlang ka sahlang, ha kawa u mih i u dih dawai. Jingdih dawai ya uni u khñiang, da man la yoh la kam chirta. Uni man la yoh i ya uni u khñiang, ye ko chim por da ki snem, da ki snem, hadooh 3, hadooh 2 snem, wow yoh paw wa da em i ya uni u khñiang. Tæ lada ym dih dawai i, pyntlot ko ya ka bor ka yong i, manda pyntlot ka bor ka yong i, ye ko pynlai leh cha AIDS. Ka AIDS toh kawa khaddooh ka bynta yong kani ka kjut HIV. Tæ boon bha kiwa chong wa sah ha kani ka district ka yong i kiwa da em ya uni u kjut. Kam ka info, kam ki jingtip kiwa da yoh ki, lane kiwa da wan test ha ki center kiwa phær kiwa phær hapoh district ka yong i, da em kamwa 2500 ngut kiwa chong wa sah ha kani ka thaw, ha kani ka district ka yong i. Tæ chumut dur kiwa da wan man ki kattu, hynrei dang boon kiwa wan. Lada jia wan, kamwa ong u DC yong i, yoh lehse wow em i da ki 4-5 hajar ngut kiwa yoh ya u kjut. Tæ pyni wa lada jia u test i ki bru 100 ngut hapoh district yong i, lada chim random i, na kitu 100 ngut em ka chance wa em kamwa le ngut ki bru kiwa da yoh. Kamno u ni u khñiang jooh bi u na uwi u bru cha uwi u bru. Kamwa da jooh tip i mo wa ka jingchong kurim lom som, ka jingchong kurim kawa khlem nongrim, ka wi na ka daw ba ha kawa u ni u khñiang da poor u ha kani ka thaw ka yong i. Kawa bud ni tæ ye u yoh, lada ka bei kawa pun ya ki khon em ko ya utu u khñiang. Heipor wa pun, lane heipor wa kha, ye u khñiang u yoh ha tu ki khon tu kiwa dang kha, jin shi kata. Kawa bud ni tæ, lada jia wa i ap sñiuh i na kiwi ki dukan cha kiwi ki dukan, ne bha heitu wa ap sñiuh boon ki bru, lane ki thaw wa leh ki parlor, ki thai, i jooh i por, lada jia wa emkam ki da ka jooh ka blade, cha u bru, utu u bru wa da em chwa, lane katu ka bru wa da em ya utu u khñiang, da pynemkam i da ka jooh ka blade, ye ro bi cha uwi tawan u bru wym em ya utu u khñiang. Tæ ki daw kiwa boon, bad u ya dai le ha kiwa boon rukom. Tæ ka jingchong kha khleh, lada jia wa ki bru kiwa mlien ya kani, tæ sñiawbha pynemkam ya ki safety, kam condom, ha kawa u lait phi na kani ka khñiang, na kani ka chipang, tangwa ym em encourage phi wa mlien ya kani ka chimlien, toh kawa bha kawa miat na ka bynta ka sahlang, bad na ka bynta phi. Kiwa em ya u ni u khñiang, yoh lehse ki bei, ki pa, kiwa pa, kiwa em, sñiawbha u dih dawai. Ha ka jingktah, ymtoh du ya phi, wa ki khon ki yong phi, ka lyngba yong phi, bi cha ki khon, lyngba yong ki khon, ye ka bi cha ki bi. Kiwa jooh mlien lai cha ki dukan ap sñiuh lane cha ki dukan kiwa u ye u ktah ya ka snam, tæ sñiawbha mlien u take care bha, u pynphah kylliang ya ka blade wa jooh pynemkam. Tæ sa ka wi na ka jingeh kawa em ha kani ka district ka yong i, toh kani ka jingkynrei yong ka jingdih drugs. Nga yooluti wa na kini ki por kiwa da wan chakhmat, ha kawa u ye u chna video, wa u ye toh wa kani kam ka jingyarap ya khon khynroo kiwa da na kani ka thaiñ ka yong i, kiwa da ngop, yoh lehse ha kani ka jingdih kynrei yong. Tæ ka jingdih ya u drug, da jooh por bor jooh pynemkam ni ya ki thyrnia. Tæ lyngba kitu ki thyrnia wa pynemkam, da u jooh u thyrnia ye ka bi le ka. Tæ dang e i ya kani ka jingbatai ya phi, da sawdong yong kani ka district ka yong i, ka cha wa lai cha wa wan i, em ya ka jingsyier, em ya ka jingma. Neitæ i daw nga maham ya phi, sñiawbha chimkhia ya kani ka kam. Ymtoh ka kam kawa u ktah semen semen, hynrei ka kam kawa u ktah ya ka imlang ka sah. Tæ sñiawbha man kiwa chlur. Kamwa i ym kwah i nongyada, ki chipai yong ka ri ka yong i, u man ki ki tlot, u man ki kiwa kjut, bad u man ki le kiwa duh ya ka jingkyrmen ha ka jingim, tang nga phi le, ym kwah wa phi kiwa da em ya u ni u kjut, lane kiwa ym pu em le, sñiawbha mih ki test, kiwa da em, sñiawbha dih pyndep ya ka dawai na ka por cha ka por. Khnang wa u yoh phi ya ka bor u yaleh ya kini ki chipang, wat lada yoh phi ya ka jingkoit kawa pura, hynrei yoh phi ya ka jingyada, kawa u yada ya phi, ha kawa u yaleh ya u ni u khñiang. Yooluti yong u lyngba kani ka video, u man wa kam ka jingyarap, bad ka jingpyntip cha phi kiwa chong wa sah ha kani ka district ka yong i, ka district administrative ka yong i, bad lyngba, bad lyngba ki department kiwa boon, khamtam lyngba ka Meghalaya AIDS Control Society, ki da jooh conduct i ya ki program kiwa phær kiwa phær, na ka por cha ka por. Kam kini ki sngi katto katni kiwa da dep, ka wi na ka program kawa da organize i heini ha Ladrymbai Dongwah, ha kawa da e i ya ka awareness chaphang kani ka kjut, chaphang kani ka sam, ha kawa kamno ktah ko ya kiwa yoh, lane ya kamno ktah ko ya kiwa ha yung sem yong kitu kiwa yoh. Tæ kumno wa u ni u khñiang ym bi u na ka jingkhublei, na ka jingya ka dung jingmaya, lyngba ka jingya bamlang bad kamtæ tæ tæ. Tæ ym hoi tieñ, lane ym hoi em i ya katæ ka negative perception. Lada em kiwa yoh, wa u kheiñ ya ki kam ki bru kiwa da hap ha ka pop kawa yap, lane ki bru kiwa da chah kyntait na ka imlang ka sahlang. Kumno ki jingyada em i. Tæ lada mih i cha ki thaw e ya ka jingyada, tæ ym ye u yoh ya kini. Tæ sñiawbha man kiwa chlur, man kiwa stad, ha kawa mih phi test ya lade, khnang wa yoh tip i katno mut kiwa em ha kani ka district ka yong i, tæ ki bor district, lyngba ki bynta kiwa phær kiwa phær, ye ki wan yarap ya nga ya phi, na ka bynta u yoh i ya ka jingyarap, hadooh ki dawai, hadooh ka mental health ka yong i, hadooh ka jingyasalok, bad kamtæ kita. Tæ u number ha kawa ye phi phone, u yoh ya ka jingtip kiwa kham bniah, kham ni, ye phi phone ha u number 1097, ha kano kano ka por, ni toh u toll free number, lada phone phi ym em lut ka ya ka ya, ha kawa e ya phi ya ka jingyarap, u batai ya phi chaphang u ni u kjut, bad u khana ya phi ha ki thaw ha wa u yoh phi u leh ya ki test, ha wa u yoh phi u dih ya ki dawai, na ka bynta ka jingyada ya phi bad ya ka jaitbynriew ka yong i. Tæ iwa lyngba ka jingchimkhia yong ki bor district, lyngba ka jingchimkhia yong ki bor sorkar, ha kawa nga phi u man i kiwa chlur, u yarap lang ya ki khnang wa yoh i u yaleh ya kani ka jingeh. Iwa ka jingpait yong phi ya kani ka video, lada sñiaw yoh myntoi phi, lada sñiaw yoh phi ya ka jingtip kiwa sñiaw emkam, tæ sñiawbha u like, u share lang wa paralok parajor ki yong phi, khnang wa kani ka jingyaleh yong iwa kani ka kjut, wa kani ka khlam, ha wa u man ko kawa jingsnoh kti lang wa u yoh i ya ka jingjop. Tæ chisien khublei ya phi, u Blai kyrkhu kyrdoh ya phi, kani toh ka ni, u pynkut da ha ni por.